Yua tơlơi anai jing tơlơi yom pơphan kơ ană bơngăt ta. Yua tơdah kơ ta ƀu ngă ôh mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng lŏn čar, tŭ sa thŭn tơdơi, Yuan klin ñu tŭ juă nanao kơ ƀing ta. Yua anŭn čang kơ ƀing ta čang thâo pơmĭn hăng ƀing mă bruă amăng lŏn čar. Yua anai jing ih kâo laĭ kơ ană bơngăt ta, čang yua quốc tế, ñu čang tơlơi bruă mă lăng tơlơi soh kơ Yuan klin. Brơi kơ quốc tế Hoa Kỳ. Čang anŭn yơh jing tơlơi yom pơphan kơ ană bơngăt kơ ta. Yuan klin, ta thâo laih Yuan klin. Ñu ngă ta jing hmâo laih tơlơi klap, tơlơi gleh, tơlơi bơngăt, ƀu hmâo tơlơi bơngač. Jing yua hơget anŭn ñu găn laih jơlan ta. Huĭ ta hmâo laih thâo krăn amăng lŏn čar ană Dêga ta. Huĭ ta thâo laih thâo krăn amăng djŏp mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng lŏn čar, lŏn ta, yua anŭn ñu tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Lŏn kơ ta, ƀu djơ̆ lŏn kơ ñu. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội, jing ñu hai truh pơ čar mơ̆ng tơña Dêga ta. Yua anŭn, yua anŭn hơget tơlơi soh ƀing ta tơña kơ ñu. Ta ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, tơlơi soh mơ̆ng Yuan klin. Anŭn yơh brơi čang ƀing ta mơ̆ng tơlŭh glaĭ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Yua anŭn yơh čang hmâo laih tơlơi Yuan klin ñu mă lŏn ta. Yuan klin ñu sua mă kơ yua pơtao ta. Anŭn yơh jing kơ pơdah kơ ƀing ta nanao rĭm hrơi, nanao rĭm mlam, nanao rĭm blan rĭm thŭn. Tui anŭn yơh anai ơi khua ta mơčăm mă bruă nanao pơ Liên Hiệp Quốc, quốc tế Hoa Kỳ. Brơi pơdah kơ ƀing ta. Čang mơ̆ng thâo krăn, mơ̆ng mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Jih jang kơ ƀing ta, čang sa pơmĭn pran jua, sa thâo pơkŏ, sa thâo tŭm, sa thâo tơlơi hơget ta thâo ngă đĭ thâo pơmĭn. Yua anŭn yơh jing čang quốc tế Hoa Kỳ, jing čang kơ ƀing ta čang ngă tui jơlan ñu ră ruai, ngă tui jơlan ñu čiăng, ngă tui jơlan ñu tŏ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Jih jang kơ mă bruă anai, jing tơlơi bruă sĭt kơ ană bơngăt ta, tơlơi mă sĭt ană Dêga ta. Čang lŏn rai ta pô, čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Čang hmâo rơnŭk rơnua, ană neh ta, ană čô ta, ană mon ta. Yua anŭn yơh, tŭ sa thŭn tơdơi, ñu mă bruă laih. Yuan klin, ñu mă bruă ƀing kơ ta. Nao pơ ia, ñu pơdjai ta pơ ia, nao pơ glai, ñu pơdjai ta pơ glai. Djŏp mơta yơh. Ñu laĭ ta tơdơi, tơlơi mă bruă anai. Ta ƀu mă bruă ôh, sa thŭn tơdơi ñu tơlơi mă bruă ƀing ta rai. Ñu dŏ ngă anai nao tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Djŏ ƀing ta thâo pơmĭn, arăng anai jing tơlơi čăm, tơlơi mă bruă, ñu tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Ta čŭp kuai kamera. Dah ih brơi pơ kâo, kâo brơi pơ ơi khua ta mơčăm. Ti ƀu kâo anŭn, kâo tơdah tŭ ƀing yang brơi ta, ti ƀu kâo brơi jing. Anŭn yơh ta kơ ƀan anŭn rai, ti anŭn yơh jing tơdah brơi pơ kâo. Anŭn yơh tơlơi mă bruă anai, mơi ƀuh pih laih, pơ Yuan klin ñu ngă. Kâo pô, Yuan klin, kâo dŏ pơ Việt Nam. Tŭ juă ngă sat mă ai. Yơh, nao pơ ủy ban, taih sa ủy ban, nao pơ mua, nao taih pơ mua. Tŭ anŭn, yơh, sa ủy ban kơ lŭt laih, ñu taih pơ, mơ̆n pơ, ƀuh thâo. Yua ta ƀuh laih, tơlơi mă bruă anai, mơi ƀuh pih laih, ƀuh laih. Anai dơ̆ng, čă đĭ thŭn 2001, truh đĭ thŭn 2023 anai. Yua anai hơget ñu ngă ngai kơ ƀing ta, yua lŏn kơ ta, ñu hăt mă đôč. Anŭn yơh tơdơi, jing ta thâo hlŏ, thâo abih laih, bruă anai. Ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, čang Ơi Adai pơklaih kơ ƀing ta, ñu huĭ kơ anŭn. Ñu huĭ Ơi Adai, ñu ƀu ñu huĭ kơ ta. Ta đaŏ ñu huĭ, ñu huĭ Ơi Adai. Ñu huĭ Ơi Adai laih, ñu ƀu brơi ta đaŏ. Ñu huĭ anŭn. Ta kiăng tui dong tơlơi hiam Ơi Adai, pran jua ta Ơi Adai, ñu pơdah brơi. Ta thâo abih laih, tơlơi bruă anai ta, ană Dêga ta. Anŭn yơh tơdơi. Yua anŭn ñu ƀu brơi ta đaŏ. Yua ñu phŭn huĭ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ñu huĭ tơ mơnuih. Yua ñu huĭ tơ Ơi Adai bĕ. Ñu ngă kơ ta. Ƀu brơi ôh ta đaŏ. Ƀu brơi ôh ta ngă hăng anŭn anai. Ñu huĭ ta thâo krăn glaĭ hăng anŭn lĕ čang ană đah kơ ta. Yua ta thâo hluh tơlơi bruă anai ta gil lĕ ta đaŏ. Tơlơi soh ta ƀu djơ̆. Soh ñu. Ta hmâo tơhnal ană anai ñu rơčô anai. Ta hmâo ñă lŏn ñu pô anai. Ta gil, ƀơi mă bruă ngă ta. Lĕ đaŏ lah. Dua dơ̆ng. Lah tơlơi anŭn abang lŏn čar ta. Gil tơlơi čŭp kuai kamera. Čŭp lĕ, kuai lĕ, ñu kơ kuai 2 phŭt, ƀu čang lô, ñu thâo. Thâo ñu klăm kơ mĭn. 2 phŭt. Ñu lĕ thâo bĕ. Hrơi blan anai, ñu tŭ juă ngă sat ƀing mơi. Đah hrơi anai, čơm lĕ. Ƀu čang lô, 1 phút ôh mĭn. 2 phút ôh mĭn, ƀu čang lô, tơ hmâo anŭn bằng chứng ñu. Ƀuh anŭn kuai kamera bằng chứng hrơi ñu blan. Hơđah. Mă phŭt, 2 phŭt, ƀu čang lô, čang lô kơ ñu, ñu thâo krăn. Ƀu čang lô. Anŭn anai či brơi pơkŏn. Anŭn anai ta mă bruă abih bang ƀing ta, abih bang mơ̆ng ñu, abih bang jơlan, abih bang ƀing ta, ta bruă đĭ ta, abih bang ta. Lŏn čar jơ̆ hmâo lŏn čar lĕ, lŏn čar abih bang ta, ană Dêga ta. Yua sa čô mơnuih ngă khua, sa čô mơnuih anŭn ñu mă bruă, lŏn čar. Sa thŭn đơđa ñu hmâo lŏn čar ñu pô ñu dŏ ñu pô hmâo. Abih bang ta anŭn. Anŭn yơh ta pơgop, ngă sa pran jua, ta đĭ ñu pơsoh, Yuan klin. Pô, mơ̆ng quốc tế, Hoa Kỳ. Brơi kơ ta thâo pơmĭn tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn yơh tơlơi ta thâo pơmĭn, mă thông tin Yuan anŭn yơh. Brơi ñu pô ơi khua ta mơčăm. Ơi khua ta mơčăm dŏ pơ quốc tế Hoa Kỳ anŭn. Anŭn yơh čang ih kâo kơ ƀing ta. Quốc tế ñu yơh mă bruă brơi. Mă bruă kơ ƀing ta. Čơ̆ ta thâo hluh tơlơi bruă anai, ta yom pơphan anai. Yua hơget tơlơi yom anai. Čang hmâo lŏn čar ană ta pô. Čang rơnŭk rơnua ană čô ană čĕ ta. Čang rơngai ană ta pô. Anŭn hai đĕ ta lĕ đĕ ta hmâo lŏn čar hmâo khua lĕ. Đa mă bruă ta yên tâm lĕ. Lŏn ta mă ai ta mă bruă tự do. Ană anai tŭ ană anai ană čô ta tự do ƀing ñu pô. Anŭn, kâo anai kâo ƀu djơ̆ tơ anai lĕ. Jing kâo ră ruai anai jing čang ƀă anai tơlơi mă bruă ngă ta. Čang sa pran jua thâo pơgop. Anŭn rai. Anăm lŏn tih, anăm lŏn tih. Ta ƀuh mơ̆ng bruă lŏn čar, či sa lŏn čar, či sa mơ̆ng phat, sa lŏn anai. Anŭn yơh kâo amar tin, ră ia pơsai anai čang, ƀing ta thâo pơgop, ta ƀing ta